Kan Yoks ini nga tangkal. Oo. Kuha ta sa manok, bungol hiya. Kaluko nimo, bangin kita maabtan. Pagdali, pagdali, pagdali. Iya. Dadot, ihawon ka na to. Oo, kay gutom, gutom ko lang. Ambot kon. Awat ikaw damo it tawo yana, ito kada pare Yoks. Nag-invite ako, kagab-i pa ito nag-invite ako. Mo, dito itong, dari itong ring. Oo. Upay-upaya naman ha, kay maaram ako, tiyo. An una, may relasyon kamo ni Yoks. Waray man adto pa. Upay-upaya ko na. Adto pa man adto. Basta, tigamni gud. Maaram ka gud na. Tara, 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 yung pangadto, tara. Ito, parang, parang dito, niyan, may mga kunin na. Ako, damo ito na akong sila. Tara, tara. Damo tawo yana. Ato pala yun. Mamingaw man. Oh, tura tawo. Kasi may cater. Ah, wala nga, siring. Nagdala lagi kuan. Damo, ha? Nagdala kong guantes kay, nakukuha ng pagsisinumsumo ni Tambok. Ako gani ang mga baboy, sigurado tambukon. Ano na yun, magagwante ti mama ko, para pagkat, pangaon. Gutom na. Ay na. Ay na. Pinapura ka man, ginugutom ka na. Oh, kanina pa ako ginugutom pa. Tao. Buti ito lang yung handa. Ito na lang, tumabot niya ba na ito? Tara. Mami, mami, no? Ano pa? Ano itong balo ni Yoks? Amo ini na si Mani ang kortahan niya, madako din kuan. Kasi may cater. Maupay daw pa. Maupay. Pare Yoks! Ano? Yan ang tawag-tawag. Ano? Pre! Ang kulkul man niyo. Galing ka nga may na, kuan, nag-message ka akon, oh, nagpakaandam na kami. Ah, may isa, di nga waray kan signal, message pa. Ano ito yung ali? Nagkukong kami, na may birthday, kay, di ba? Ano, sir, yung birthday ni Radim dito. Ah, di na, ano, pagkita pa, dis. Ano nga birthday nga, waray akong kakangin ninyo, ero. Ihi nga ni hangin na la't nagawas. Ito na, di magutom rin kami. Pagdakat namito, rin kami mahaw, karayan ang bingkadian. Yaw, it kinaon galas na la, ho. Yaw, it kinuuro nga ninyo, dahon na la. Kana, siring ka, udog. Na, magutom Eh, sino mo tayo? May nag-message sa akon, imo man adto account, imo ngaran, Yoks. Maaram ka, di nga, maaram nga wag na tak balay, wala yung signal. Mahaw, nasiring nga may cater, amo nagkuan kami ngadi. May na kami ngadi. Kay imo regalo, diri kami gahatag na lang kay. Ah, ito yung regalo. Ay, nalahiton kay. Ay, nalahiton kay. Trabaho kay. Oh, diri nimo birthday ra? Diri. Diri pa birthday ra, yung batak birthday. Nasiring nga dakong ginihaw, amon, kunamon ito tsismis. Maaram nga pasipat ak mga baboy ngadto. Tara pa, diri ta na lang nagyatag iya. Makadi kami, makadi. Oh, sige, sige, inay kamo. Oo, kabay may alas ka na. Ah, sige, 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 pare. Sige. Yari ka, boys. Dali, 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 dali. Nakakabuisit ka ta, kuan. Nakakabuisit ka ta, mga lasing pa kay pag-inupod. Agi, agi, agi. Dali, dali, dali. Agi, agi, labi na, agi, labi na. Ay, ay. Kan Yoks ini nga tangkal. Oo. Kuha ta sa manok, bungol hiya. Kaluko nimo, bangin kita maabtan. Pagdali, pagdali, pagdali. Kadot, ihawon ka to. Oo, kay gutom, gutom na lang. Gutom ko lang.